Give to him, leḷọk im jab bar ḷōmṇak kake. Warrar. Armej in ear kōṇaan in emālōtlōt wōt. Hallelujah. Ekwe jenaaj wōnṃaanḷọk wōt im naaj bōktok juon naan ilo jota in rainin, ikōṇaan kaṃṃoolol opiij eo an eṃṃaan, lukkuun ṃool erro en kar bōk eddo in rainin ak schedule ṇe ad men enaaj wōnṃaanḷọk wōt aolepen wiik in. Āinwōt ke jej combine, jekar ba ñan aolep bwe wiik in, wiik in adwōj koba ippān doon im jar. Im naaj rūkaki rein renaaj itok jān rūkaki rein ami. Im ilo schedule ṇe enaaj kūr in rūkaki ṇe jinen enaaj lale ilju. Im jieo an enaaj kūr in tikōn Eten kab naaj ilo Taije kūr in rūkaki Kim. Im ilo Bōḷaide enaaj tuwe bōtaab jej jañin loe er ilo jota in rainin. Ak team meeting enaaj wōnṃaanḷọk wōt im ekkatak ilo raan kein ṃaanḷọk ñan ke kōmeañ jepḷaak, kōmeañ keḷọk. Bōḷaide āliktata, Jādede kakkije, Jabōt keḷọk. Im ñe rūkaki in ej wōnṃaanḷọk wōt im naaj pād, kwōnaaj uwe. Āinwōt ej ḷōmṇak wōt in uwe, rūkaki Kaitōn. Ekwe, ke ej uwe, eññe. Ekwe tikōn Eten kab tikōn Piu renaaj wōnṃaanḷọk im kōjparok jerbal in ilo wiik in laḷ im etal. Meñe ruo im jilu ak wōnṃaanḷọk wōt im jar. Kōṃṃan jar. Ilo iien kweilọk eṇ koṃ maroñ Zoom tok im deḷọñ ilo kweilọk kaṇ. Ilo wiik in kweilọk eṇ koṃ naaj kōjenolọk bwe en juon wiik in amiwōj enaaj kakkije. Im ro rej peḷḷọk ilo Zoom renaaj wanlōñtak ilo Zoom. Enaaj jejḷọk service an eklejia in ilo aolepen wiik eṇ kōnke kōmiwōj enaaj deḷọñ Zoom eṇ ilo aolep awa. Katak kaṇ ro rej pād aolepen. Kōjjeḷā in jej kakeememej kōjwōj kajjojo. Ekwe jeban bar bōk juon iien aetok, ak jekōṇaan itok ñan naan in Irooj. Jenaaj jar. Koṃṃool Jisōs. Kōjeraaṃṃan eō bar juon alen ilo aō naaj itok im ekkatak jān naan kein aṃ. Kajjitōk kōn mālōtlōt im jeḷāḷọkjeṇ āinwōt aṃ kar letok ñan kōm ilo aṃ kar kōṃṃane juon bok ilo jota in rainin. Koṃṃool kōn jerbal in im kōmwōj ej loloodjake, eḷaptata rein im rej liktakin jerbal in aṃ. Kwōn kōjeraaṃṃan er, ajri rein nejiṃ im ajri rein rej pojak ñan aer rūttoḷọk. Kōjeraaṃṃan jān lik ñan ṃaan. Katakin eō ilo naan in ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba amen. Jenesis 2, jebta 1 ñan 4. Ej ba innām lañ im laḷ im men otemjej ie raar dedeḷọk. Amen. Ñe elōñ aṃ Baibōḷ, jouj im kōpeḷḷọk ñan Jenesis 2, jebta 1 ñan 4. Ikōṇaan in jino kōn bok ṇe. Katak ṇe an jota in rainin. Jibadbad im kōttōpar. Kadede bwe en dede. Hallelujah. Ikōṇaan ba ñan kōjwōj ke eṃōj an clear 5K eo kuṇaadwōj ilo raan eo inne. Raan in Monday eo. Jej leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Kiiō kōjmān ej etetal wōt kōn lukkuun needmān. Ij tōmak ñe en kar jabikbik, ekwe jen kar etetal kōn rājet ne. Ak jeḷak kadedeiki aolepen ne kein remaroñ function. Im jemaroñ jutak ippān bwijin bar ri laḷ ak ri tōmak ilo jerbal in. Im ij bar kaṃṃoolol Anij kōn amiwōj tiljek im kōṃanṃan wōt ankilaan ilo raan kein āliktata. Innām lañ im laḷ im men otemjej ie raar dedeḷọk. Ilo raan eo kein kajiljilimjuon ear dedeḷọk men ko otemjej Anij ear kōṃṃani im ear bōjrak jān an jerbal. Ear kōjeraaṃṃan raan eo kein kajiljilimjuon im kōjenolọk bwe en juon raan eḷap. Kōnke ilo raan eo ear kadedeḷọk men in kōṃanṃan ko an im ear bōjrak jān an jerbal. Eñin wāween an kar lañ im laḷ ejaak. Ke ekar dedeḷọk aolep men otemjej, Irooj ekar satisfy bwe ededeḷọk. Ededeḷọk an kōṃanṃan men otemjej. Aolepen plan eo an, im aolepen kōttōpar eo an, rekar dedeḷọk iuṃwin jiljino raan. Im ilo raan in kein kajiljilimjuon ej kakkije. Ekwe, kaṃṃoolol Irooj āinwōt aō kar ba kōn 5K in, jekar jab kiki aenōṃṃan ḷọk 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 im ḷak clear. Ekwe kiiō āinwōt jeaenōṃṃan. Jekōṇaan bōktok juon rōḷọk, ej bōktok juon rōḷọk ñan kōj, im bōktok juon breakthrough ilo mour kein adwōj ilo jota in rainin. Im kōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn kadede bwe en dede. Hallelujah. Amen. Jibadbad im kōttōpar ko ad ej our goal and our vision, bwe aolep men ko jej kōṃṃani ren tōprak. Amen. Eñin ej jibadbad ko ad im kōttōpar ko ad bwe aolep kōttōpar ko ad ren dedeḷọk. Ñe elōñ men rej jañin dedeḷọk, ekwe kadedeiki. Hallelujah. Ewōr ruo kajin pālle ej ba incomplete kab complete. Ñe ri pālle rej ba, oi, jerbal eṇ ededeḷọk, rej ba, it is complete. Hallelujah. Ñe jerbal eṇ ejjab dede rej ba, it is incomplete. Amen. Jipikpik jej ej jerbal ñan ajri ro nejid ke. Ak ke Samson ekar ḷotak tok ilo, ejipikpik, ejabwe an allōñ. Unin an jipikpik, kōnke ejabwe an allōñ. Im eḷak premature, Anij ej bar leḷọk iien bwe en rūttoḷọk. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij. Ak eñin ej jibadbad im kōttōpar eo bwe ren jab jipikpik ak ren dedeḷọk aolep men. Eñin jerbal eo ad, kadedeiki aolep kōttōpar kein ad ilo jerbal in. Aolep men ko jej kōṃṃani ke relukkuun ḷap tokjāer. Im ewōr tokjāer, rej āinwōt men in katok kwe an ad ñan Anij. Men in leḷọk ko ad rej āinwōt men in katok ñan Anij. Kadede bwe en dede. Edede. Ededeḷọk 5,000 eo. Wow. Ke ḷōṃaro Mājro rej lo ḷalem clear eo relukkuun ṃōṇōṇō. Kōjmān ejjab bar ṃōṇōṇō, ak rettōḷọk bar ṃōṇōṇō. Kōnke kōttōpar in an Ṃajeḷ 200,000 en tōprak. Eṃōj ad jerak ioḷap, eṃōj ad likūt jimettan, kiiō ṃōttan jimettan. Jej pād kiiō ilo 60 some. Ak 65 kiiō ṃōttan wōt bar 40 jiṃa bwe en dedeḷọk kōttōpar in ad. Hallelujah. Ej ankilaan Anij bwe jen kadedeik jerbal kein ad. Jejeḷā bwe eñin ej kōttōpar eo ad in, bwe jen kadedeik aolep jerbal ko ad. Ñe raar jab dedeḷọk ilo iiō in, ak men ko rej jañin dedeḷọk ilo allōñ ko ḷọk, ekwe ej iien bwe jen kadedeiki. Ewōr juon naan in etto ej ba, eṃōj, inwijet iāne, ḷōke meñi meto. Aolep iien ij kōjerbal naan in kōnke aolep iien ñe ri jerakrōk eṇ ej ḷōmṇak bwe en jerakrōk, ak armej eṇ ekar kōṃṃane wa eṇ, jek wa eṇ, eaikuj lukkuun tiljek ilo an jerbale. Im unin an waḷọk naan in im rūtto ro raar kōjerbal naan in, inwijet iāne, ḷōke meñi meto. Kōnke kwōn jab ḷak etal im ḷak lọmeto, erup wa eṇ. Ak etūṃ kubaak eṇ. Im unin an wōr naan in, inwijet iāne, ḷōke meñi meto. Rej ba, eḷaññe Rūkaki Kaitōl ḷe ear jab inwijet iāne wa eṇ. Etal im ḷak meto, etūṃ kubaak. Ak eñin ej wāween jerbal in, jej aikuj kadedeiki bwe en dede. Aolep men ilo kōttōpar kein an. Jān eo eutiej tata, im Irooj ear kāālōte bwe en tōl kōjwōj, rūkaki in jemed eḷap. Im ekar letok bwe kōjwōj en kōṃṃane kōkkuṇaṇa kein adwōj. Hallelujah. Jet rej dike kōkkuṇaṇa, kōkkuṇaṇa ej kōjeraaṃṃan. Mour an armej ro ilo Korint, jenaaj lale ilo 2 Korint 8:1 ñan 15. Ij kalliṃur bwe iban bōk kōjmān ilo juon iien aetok. Ej ba ro jeiū im jatū, ak ro jeiūṃ im jatūṃ. Kōm kōṇaan bwe koṃwin jeḷā kōn men ko retōprak kōn jouj an Anij ilo eklejia ko ilo Masedonia. Raar kanooj in eñtaan ilo mālejjoñ ko raar iooni. Ak aer lañlōñ ear kanooj in ḷap. Amen. Innām meñe raar jeraṃōl, raar kwaḷọk aer eṃṃool ilo men in leḷọk ko aer. Hallelujah. Imaroñ ba kōn er bwe raar leḷọk joñan wōt aer maroñ. Inne jekar uñūr giving. Kōnono kōn giving. Giving is, ilo katak eo inne, jekar katak kōn, etan katak eo, wōn ear kwaḷọk inne? Power of giving. Kajoor in leḷọk. Im armej raṇe ilo Korint, jekōṇaan bar ekkatak kake er. Jekar ekkatak inne kōn power of giving im ilo aṃ leḷọk, kwōj giving. Im armej eo ear, rūkaki in ekar kōjerbale ḷalem point ko. Giving change you. Amen. Ak leḷọk eo aṃ ej ukōt eok. Ilo 4 eoon ej ba raar kanooj akweḷap im kajjitōk ippān bwe ren maroñ in leḷọk kuṇaer ñan jipañ armej ro an Anij ilo Judia. Aer jipañ er, ekar ḷapḷọk jān joñan eo rekar katmāne kake. Ṃoktata raar leḷọk er make ñan Irooj. Amen. Innām ilo ankilaan Anij raar barāinwōt leḷọk er make ñan kōm. Innām kōm ar kakajoor Taitōs eo ear jino jerbal in yokwe eḷap ibwiljimi, bwe en wōnṃaanḷọk wōt kake im jipañ koṃ kadedeikḷọk. Amen. Ekar wōnṃaanḷọk Taitōs, ri-jipañ in ear wōnṃaanḷọk im kadedeikḷọk. Koṃ kanooj ke ilo men ko otemjej ami, ilo tōmak, im ilo kōnono, ilo jeḷāḷọkjeṇ, ilo ami itok limomi in jipañ, im ilo ami yokwe kōm. Innām kōm kōṇaan bwe koṃwin barāinwōt eṃṃool ilo ami kōṃṃane jerbal in yokwe in. Ejjab kien men in ij likūt ioomi kiiō, ak ilo aō kwaḷọk kōn an ro jet itok limoer in jipañ, ij kajjioñ in etale joñan an ṃool ami yokwe. Amen. Giving ej juon men eo eṃṃan ej kwaḷọk ke kwōj juon armej eo kwōj yokwe. Jekar kōnono raan in Jabōt eo kōn yokwe ej pād ñan indeeo. Im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn mour in leḷọk ko ad. 9 eoon ej ba, bwe koṃ jeḷā jouj an ad Irooj Jisōs Kraist, meñe ear ṃweiie, ak ear make kajeraṃōle kōn koṃ, bwe koṃwin maroñ in ṃweiie kōn an jeraṃōl. Eñin ḷōmṇak eo aō ilo men in, eṃṃan koṃwin kadedeikḷọk kiiō men eo koṃ ar jinoe iiō eo ḷọk. Koṃ eo kar ṃoktata, ejjab ilo wōt ami kōṃṃan men in, ak koṃ ar āinwōt ilo ami kōṃṃane wōt, barāinwōt ilo ami ṃōṇōṇō in kōṃṃane. Hallelujah. Kōn men in koṃwin etal wōt im kajeṃḷọk jerbal eo. En itok limomi in kaṃōjḷọk jerbal eo āinwōt an kar itok limomi in pepe kake, innām koṃwin kōṃṃane kōn men ko ewōr ippemi. Hallelujah. Bwe eḷaññe koṃij ṃōṇōṇō in leḷọk, Anij enaaj bōk men in leḷọk ko ami. Amen. Ekkar ñan joñan ami maroñ, im jab ñan joñan eo koṃij jab maroñe. Warrar. Amen. Jibadbad ko im kōttōpar ko ad ilo title ṇe ad ilo jotiin rainin. Bwe aolep men ko jej kōṃṃani ren tōprak. Im eḷap am ṃōṇōṇō kōn tōprak in jerbal kein ad. Kōjwōj ar koba ippān doon im kōṃṃane juon tōprak. Rikaki George ekar kweilọk ko rainin ke kōmwōj ar kweilọk ippān doon, ear ba ñe ekar jab bōro kuk im jerbal ippān doon, innām eban kar tōprak kōttōpar in an General Secretary in. Ke ikar itok im riiti bok in ke, jān jinoin an kar jutak kabuñ in. Im ekar jino ippān Rikaki Sasser, eo ekar bōktok Pentecost ñan Marshall Islands. Kwōj koṃ jeḷā ke elōñ in jet iiō rekar bōkḷọk bwe ren kalbuuji, bōkḷọk ñan court. Kōn wōt tōmak in ad me jej mour kake rainin. Amen. Ikar lale aolepen rein rekar kajutak aolepen aelōñ kein. Elōñ etan Rikaki eo jemād ilo jet iaan aelōñ ke. Im eḷaptata ijo kuṇaan kar mijinede kab ri-jikuuḷ ro ilo kar CBI, er eo rekar ḷap aer ilọk im kajutak aolep eklejia ko ilo aelōñ ko likin. Amen. Jen wōnlaḷḷọk waj ñan eoon kaṇe waj ilaḷ. Ilo Matu 25, kiiō ṇe eoon eo kiiō. Ilo parable ṇe kōn irooj eo im ri-jerbal ro. Aolepen ḷōṃaraṇe ejjeḷọk aer kōtmāne ñan jidik ke irooj in enaaj bar jepḷaaktok im etale ḷọkun jerbal ko aer. Rekar unexpected. Bōtab all of the sudden, ekar show up. Matu 25:28. Ej ba kiiō bōk ṃani ṇe jāne im leḷọk ñan eo ewōr 10,000 tala ippān, bwe jabdewōt eo ewōr ippān naaj leḷọk ñane elōñḷọk im kōn aer lōñ enaaj bwe kaki. Ak eo ejjeḷọk ippān naaj bōk jān men eo edik ippān. Ñan ri-karijer in ejettokjān, koṃwin joḷọk ṇa ijo emarok, ijo enaaj jañ im matōrtōr ie. Kar bōktok illustration in armej in ilo bok ṇe, ilo bok in Matu. Anij ejeḷā kōṇaan ko ad aolep. Amen. Im ejeḷā what you need. Ejeḷā ṃōjṇọ eo aṃ, ejeḷā ta eo kwōj aikuji. He know what you and I need. Kwōj lo ke unin an aorōk bwe jen nukun aolep jibboñ. Āinwōt ad kōṃṃane aolep jibboñ. Kōnke jejeḷā itok, jeḷak itok im kwaḷọk ta ko jej kōṇaan, Irooj ekōṇaan kwōj kwaḷọk kōṇaan ko aṃ im Irooj ej uwaak eok. Ilo Matu 6:32 ñan 34, inaaj kōnono, ej ba ri-pegan rej pukot men kein aolep iien. Jemāmi ilañ ejeḷā bwe koṃij aikuj aolep men kein. Ak koṃwin pukot ṃokta aelōñ eo an im ankilaan, im enaaj koorḷọk men kein otemjej ñan koṃ. Koṃwin jab inepata kōn ilju, bwe ilju ebwe kōn inepata ko ie. Inepata ko an rainin rebwe ñan rainin. Amen. Anij ekōṇaan bwe aolep kōttōpar ko im ren kakūrṃoole, ren kūrṃool. Sam 37:4, koṃwin pukot ami ṃōṇōṇō ippān Irooj, im enaaj lewōj men ko eḷap ami kōṇaan. Im ej bar riiti eoon ṇe, ej ba koṃwin pukot ami ṃōṇōṇō ippān Irooj, im enaaj lewōj men ko eḷap ami kōṇaan. God expect from you. Ak Anij ej kōtmāne jān eok kōn men in leḷọk eo aṃ. Ak men eo ewōr ippaṃ. Men eo ewōr ilo peiṃ. Ñe im ej kōnono ijin ej ba, ña eo ṃoktata ij aikuj pokake ilo mour e aō. Ej ña. Kōttōpar ko reṃṃan im dedeḷọk ilo 2026, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Amen. Āinwōt aō kar ba ke iban bōk juon iien aetok iuṃwin taitōl ṇe ad ilo jọteen in rainin, jibadbad im kōttōpar kein ad ilo ad kar juon wōt būro im kōṃṃani aolep kōttōpar kein ad. Im ekar waḷọk juon result ilo raan in Mande eo, kōjwōj ar wūnro kōn jerbal eo kōjwōj ar ippān doon kake im jar ṃaantak kake. Im ilo 2025 eo, rekar letok kōkkuṇaṇa in ad. Aolep 2 iiō rej letok juon kuṇaad bwe jen kōtōprake ñan kweilọk in, kweilọk kein ad. Kiiō enañin aolep iiō kiiō jej kōtōprak aolep kweilọk. Jekōṇaan kaṃṃoolol leader rein, president rein, aolep department leaders kōn ijoko kuṇaami, eḷaptata member rein ad kab rein uwaan kajjojo ilo jọteen in rainin. Kōn ami wōj tiljek im kōtōprak kōttōpar kein ad ilo ad kadedeḷọk jerbal kein ad. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn mour ko ami. Āinwōt ad ba ke katak eo inne ekar kaalikkar ñan kōm kōn the power of giving. Im eḷap an eṃṃan katak kein kōjwōj jej itok im liñōri iien otemjej. Ekwe ke wiik in ej wiik in adwōj Bible study. Im ri-kwaḷọk eo enaaj ilju enaaj kōrā in rikaki Monica. Im ri-kwaḷọk eo Taije enaaj kōrā in rikaki Kim. Im ri-kwaḷọk eo enaaj Bōḷaide enaaj kōrā in rikaki Tuwe. Aolepen rikaki rein renaaj kwaḷọk ilo wiik in. Im jemaroñ jino ṃaantak, rikaki rein rekar jino, jeraar jino jān Jabōt, Mande, Juje kiiō. Ilju ṃaanḷọk ñan Bōḷaide. Āliktata Bōḷaide im jenaaj kokobaik aolep men, kōttōpar kein ad bwe ren dedeḷọk ṃokta jān an team in ilọk. Im kaṃṃoolol aolep eṃṃaan, aolep kōrā, aolep ri-ṃadder, im aolep Good News. Ewōr kuṇaer ilo ḷalem kein ṇe bwe ededeḷọk. Kadede bwe edede, edede.